Oi! Oi! Oh, siya lo. Siya ka, siya ka. Ate. Au, au. Oi, kan sali bisa company, aji lawan. Pu ngau. Kuak. Kai di. Hindi tau, kai ong tau kang di pu lai. Kanai, yak nang tu, ba mel ngai tau. Ngai 40000 ka mak. Kai lo. 40000 bu. Oh. Ngai song ji ngau sa dep kam bengu. La ngai bu mang da kai ap. Ngai song ji ngau sa dep kam man da kai. Lai lam ngai toko, tu dai na dot tam bu ka. Ngai, kai tu nya kan. 40000. Kai di. Jina. Hoi. Kan yu mai bo. RGA lawan. Kai lo. Koi RGA, ye. Ngai phone, phone to kala. Kai message jau yu. Au me, ngai nu se kai lo. Kai mi lo koi. To ka ne envelope lo da. Na si be, bi jong be envelope lo da. Chala ang bo. Kai lo. Lo si kai lo. Hoba tak sung lo ngai ang bi bi ama. Ya pupi la bi bi ama. Biung ai bo. Kai tak sung ang lo. Kai lo. Tak sung ang ba ya. Ko le kan de, kai bi nam lo. Ni nam ji na lo. English. English. Nam ani. Ani nam ba. Lo lo. Ku lai yo da ngai. Yo la. Phone dau du la. Yo lam dai. Yo ji lo. Ai lai wo kon dai. Ku dai. La dang bang jin da do. Ban do do. Kai san kon sak be. Do sali bi jang. Ai bu hu sali bi ki bi kai bi. Hei, janin gamba. Kai di. Tan gamba. Ye. Koi, song ji ngau sat ku pandro sibo. Kai lo. Ngau ji kai ni pali je nai. Koi bu bol bi. Em lep jalang blo de blai. Lo koi bu kai ong em lep nam ani ke bang ni bang hai lo da. Nam sibo koi bu. Yu di tau ji ni. Ko tung tung hawan. Kai ni om ji yang pang ni, kai. Ngau da me ngau kai lo. Koi yu da. Yu da. Oh. Au, au. Aji lawan. Mani ji lawan. Koi to koi, ka tong bo koi. Lu yo so, nam tung. Ap lep ni Christmas time, nam, aja sau ni, ain kam tung lo chan kam lo. Kai lo. Koi, lu ma nga so. Oh. Mu yo lo, yo la ba. Ka to pa ma, sana. Kai lo. Ka to pa ma, aji, ai tak sung lo, sung a. Meu sung lo. Kan ngai ang ki biang sung sung a, ki ung ai ung go kai yak sang a, kai sang thang de. Kai di. Kai, ai, ko ta ko ma. Ui, ya. Kai yo lo de. Ni ai, jama bunga ai, jeng mang sa ai ka mang, ko ma kai ung lo. Na tu mang jin da do. Ban do sibo ung ngau, song ji ngau sa. Kai lo. Wa, kai ngai. Ya, ko ni wa sang lai bang. Uk te nong ya kan jil pe. Ko ni jilo. Ngai phone no ha le. Ke. Hadu ji dong de no la. Dau ji em. No. Dong ko la. No. Play ko la. Ai. Dau ji ja ko la no. Free. Ja ko la go ji free ngai. Ko be ni a yo office to. Nam song ji ngau sa. Yo ba lo. Ko ni kai kala wis nai ko wis ta mi kambul. Ko le ji kai lo. Em le kai phang ma lo lo. Au lo. Ngai phone nai dai. Wo ki to ki gula. Kai lo. Wo ki to ki gula. Al ho ba an la. Oh, man. Hoi. Ma lo. Ai ai. Kai be. Ya. Ko no nam ti ka. Me ka kai la la di. Kai bo nai bo ni le ma de no. Hade hade. Se to long so mai no lo. Sa kai. Ade, au. Oh, mai jong lo. Mai jong. Ai, o limba jong o mu. Ai, ai ma. Ai, dau ko man. Mai blo. Kai je. Ko ngau. Ta la ko. Mat milon si jil ta. He, he. Koi. Dau ji. Ngai, man ni sam ji na tau nai. Ni ke to ko nu jin di to ko ni mat ta man, man ni sam mo jin na ko ji. Kala, extra ai la lo. Ha, ha. Black ai la nam, lo lo bu. Ta ko koi da be English nam, yu no lo lo bu. Koi nu yu to. Au, yu yu la dam la ngai bu phone ai 64 nai bu ba. Ya, ya. Koi 64 nai la ngai nam an da ngai bu ba. La 8 GB ngai, 8 GB. Ya. La di ma ngai jin da de. Ban do sibo song ji ngau sa. Ta ko jong bo da. Jong bo ko song lai. Ba da an ngau thei. An ngau. Me sau ni ka jing khang lai. Sau ni, na, an san de na sia ya ro. Sia ya ro na an san de na khang bai. U sia jing lo. U sia na. Ku di ka. Sia ro sama ap se kam. Ngo ya mai ka phone e bai. Ai, an san de a go to ko, tham ni la nam thau je. Tha, jing na. Kalang bo. Au. Hei, kala kong yunga gilang. Ai la lama. Family income. Kan nang na, ha? Family income. Tuhan yua. Ai sa di sari go. Niat butung sal. Kaya RGA lawan. Kau mana mai bisa. Pu ngau ta kwa. Kau inu kan use no. RGA si. RGA lawan. Ko ai le gamla ai. Lai. Ai sila. Kalau phone dong ai haka eh tau du. Phone. Hau di. Kan le mu ya mai ka phone ai le. Kai do. Kau. Ai, abu. Au. Gila, ai, manga, mo, mo. Mai lah, mai. Smartphone, no, smartphone, ai lo jeng. Ai, gua. 6G. Poku phone lah, wei. Kai ni. Poku phone. Ni 5G kita, ai, kai. Ai, sana bi 6G ngai. 6G ba ne? 6G. Kamu kemani? 6G. 6G phone. Oh, iya. Me sap, aku lawan, aji pondo na, mai bu lo, lebih, aji jinggo lo. Jinggo la di, jinggo, kala, jinggo la di, aji. O, kala jing, na yang i ga bu ba. Atu pondo, nam gai lo la bu. Aji takong, tak. Tu ai la wo. Ya. Yang i ga bu. Mai bu bo na. Ai, san jam, la jam, ai, envelope tu gai. Sau di, bu di lo da, ai, jai, jai. Hai, tau da, hai, mak, hap. Ya, alo, envelope mo ko samba. Envelope mo, sau ko ni da. Abu. Ko da hai du mo poka na, na mo si ayo lo da ngil envelope kan da hai. Kong jingau sa de bro. Envelope nam ani kilo da. Sa ji. Ani ji. Aku. Asang lo butuh sang ngai ji kre. Nam lap sam. Kau jo kam sam. Kira asang lo di sang le. Nam kau jo. Kau jo u ji. Kau kam sam. Ayo. Buji. Ma lo da. Ji kombane kara. An sano kam deni, kua, ai la. Mau yo nu, pali jene sal, tau na lo. Ni ngai lam di lo. Ma tiong lan. No, lam la odi. Nam, tani lo ku bo. Nam le lo. Kai kam lo. Ku to kai. Ni na ka pe lo kam i lo mo jam na bu. Ai ba mai. To tang jam di leng go. Abo. Abo. Ni bu ba. RGA ji. RGA. Ko da san ma de ji hong ai bu ba. Foreign ba. Foreign ba. Ko ko mi. Na yu bu ngane, em ba na ngane ya. Hong ba ji ya ka la ni. Na bu ba ba da. Ko man da de. Ko ji. Ko ji ka da yu anjali di ke yu. Anjali. Agu. Agu. Au. Ni sa ngai bu bun jeng bo. Ha. Ko ni ada nang in be. Ni nang in be. Ha. Tak dik la be. Tak. Ada la. Ha. Ada bangin la ni be. Tak ni lo ada. Ada mun hai bian. Kalau nam ya, ya udah aja. Ada be. Ada bangin la ni. Lu ada be. Yak ngiu bro, ngiu. Ngiu, ha, ngiu. Wei kala nu a dia nya blai. Kai, wei kala em lep di. Huji ngala ai lo dua blai. Ya, kai nga. Ai la nam ai lo dua. Kan da lo. Pile lu wei ku ti ben ya. Kai ya. Ai. Wei, udah. Na wata ni. Kudu ya tanya telang. Ko ada ni lo ni. Kalau tak bisa, Paul. Ibu. Ko, tahu nggak, Abu Dila? Ni ada waktu itu bisa kabur. Ko kembali lo. Aja kembali lo. Tahu dulu. Iya, saya juga. Kenapa saya anak bola penyuap? Apa? Saya buat juga ya. Dia pernah aja, aku rasa sebelah. Abu, sandal penyuap di bulan. Au. Ngai kido. Na ngai le au na, au na an ngau. Ba me jira. Ko yo ni au le yo ni na. Ko yo ba ma ka langwa. Ulai kam lama. Au ha. Au. Mai lo. Ai kita. Ko mai lo. Kam tele lo. Ko yang kita pengi apa? La mando. Ai mai lo lo, amai lo lo. Wei. Sat mando au pa ya bu. Ngia pa i to koi. Jira jira lo. Sanga sa na. Sanga to wan di be. Mu missionary yong yuan lo ga. Tong do lam song lo ga. Ba ma ka ba ma. Abu. Aho. Lo ha. Ma a ji hai ha. Wei ga mu lo ma lia abu ka ma. Ngai jibai na mau kina ngai la gamla. Nam laksam. Au betul la. Unglai. Upun ningla. Putu sang ni kina bila lagi. Putu. Ha. Au di dong go. Au nam ki jauh angin sam. Ko betul koi. Ya mau pan lai. Kina bila. Ya mau lai. Ha. Puji pun ada mbak. Ya mau. Ya, ulai gamla ma.